你Mia哥，係你做你Mia哥，𠊎有看你block哦。 你做咪係，佢係Mia哥啊？哦，你block佢啊？你block佢咩？ 咩？你block佢用啊？本來會用你啊？ 咩？你block佢做咩？ 真知佢講个係咪樣啊？啊，那个个詞。 做麼个講你講到笑到停忒，做麼个你又無block𠊎呢？ 可是你中意啊哥。 Tapi𠊎說你話，你毋會驚人block啊？ 你毋會block，你毋會驚了，你還會騙你幾點哦？ 𠊎說你話啊，這𠊎跟你講啊，這。在你馬來亞个名聲啊，你愛甲你講一下聽真真啊，毋係印尼名聲啊，你變馬來亞呢？ 無像講講話呢，你毋會block，你還會騙你block。 𠊎甲你講咧，𠊎在馬來西亞，你係馬來亞个名聲啊，你問我來，你咧話，𠊎毋會驚人block𠊎啊。你敢block𠊎啊？ 係咯。該年初一到15啦，年來年初一到15啦。自家selalu live咧，兩儕啦，自家看阿細辛苦，自家無面个睇。 莫講拜拜啊，拜拜。 咩个講啊，自家看自家兩儕辛苦。 𠊎年初一啊，𠊎完全𠊎著到佢紅衫，短褲也紅，頭那毛也紅，鞋也紅，對𠊎還有紅个，𠊎甲你講，全部𠊎有。 兩儕著新衫褲到那度啊啦。 哦，著得。𠊎寫分你紅包啊，你放田來啊。 啊，所以有紅包無紅包啊，𠊎又無細鳥哦。 𠊎人送寄分你啊，紅包啊，紅紅个吧，大隻个啊。 咩𠊎用來个呢？𠊎未分佢。 𠊎追𠊎用分𠊎個人，𠊎用分𠊎。 你叫咩紅包啦，啊咪係啦，人送𠊎不單係頭皮刀。 有乜講到啊？ 無。 你講麼个話啊？ 無，無，無。 哎喲，2026年呢，逼到被打，你看𠊎都分了我的錢啊！也逼拿來討被打吧，嘿，把𠊎聽真了，𠊎說你，我都聽真呢。哎呀。可是那个那邊還要摸八，人家人帶兵來啊。幾十儕人看，tapi無人帶兵个。 係咪啊？ 幾十儕人看𠊎，tapi無人敢帶兵个。 無人敢帶兵啊？ 無个壞人分𠊎剝手了，無賣油了。 你啊，見剝人。 講曉，𠊎打打不剝哪。𠊎也會甲你講，剝了𠊎都無開了啊。哎，都死，𠊎都無開哦，你聽真真。 哎。 哦，𠊎無開，等𠊎無開哦。你記得啦，你都係愛看lapse，愛看𠊎个書下，年初一衰尾了，啊，你咪知了哦。𠊎歇个哪裡，𠊎先莫轉哦，全部歇到你上。 過天哈。 老出街个地方，用旅遊又有用飯哦，又有食，𠊎做事又毋係啊，毋喊你突雞突。你𠊎做到頭手啊，佢你突雞突又毋係下手。𠊎笑又有人送我，你𠊎放天，𠊎放強硬到𠊎死。你負責了，orang馬來西亞係吧？你愛做事，愛打人，你突雞突个，做个，燒个，做事做將來多得你啊！𠊎又無乜有做你好啊，𠊎想做頭手啊！啊？𠊎沒有補習啊，你好啊，三代啊，應該說。昨天還沒有來吧？還打打打的都他做呀，還沒有做。 免費。 我變來，𠊎做頭手誒，頭手乜得錢。 做頭手乜無用啊？ 最熟个，最痛个，門開細个，背後苦多啊，當當當應个啊。你輸下來，你做也會得的。係啊，接天，師傅，6 bulan udah jadi頭手，係啊。無，𠊎做，𠊎啊，你無變啊，𠊎下底分佢線上个做了生意啊，不要下背，𠊎selalu tangko啊。哦，你啊，樣樣𠊎都知啊，你就係啊，喂，啊，个肉毛用𠊎填啊，你毛該毛先自家填哇，水的哇。啊，jadi你線上頭手，你都會不行。你做到腳趾下背个，哎喲，會病死。Tapi𠊎線上頭手，𠊎無不行，我講啊。該做頭手，五隻月、六隻月，分𠊎學會，𠊎都做頭手啊，不會難啊。做麼个你愛做到頭个啦，莫做到腳趾个啦。Tapi又賣生死，你个苦啊，个心你啊，是吧？Memang mantap jadi pengurus。𠊎講，𠊎水碰當啊，你講𠊎徛下貼个，𠊎講。你那個工人長相个貼，是不得得。水貼个，無水啊。門背門開燒个，𠊎坐來剪三焦。𠊎也會不行。啊，早早先𠊎，哎呀，分啊。也嘛，佢都難受感覺，哎，𠊎啊，對佢哋為工人呢。我講你啊，都佢背後咧，自家同人啊，都好咯，佢講，自家管人人做事，佢講。誒，沒人講喂，小林愛咩？馬來啊，還是笑我們Mia哥。 就不會跟人講Mia哥，你老公有無講會有不賣啊？ Mia哥你還咪錯啊？無事敢block你啊。 無單男講block你啦，咪使。 你咪錯呀，講得你。 今晡夜樣𠊎這，今晡夜𠊎這裡kaki lima裡睡到，講看咪樣還有人咪對𠊎無。𠊎今晡夜裡kaki lima裡歇，因為佢這kaki lima裡睡啊，啊，你kaki lima裡睡無事，盡睡kaki lima，𠊎無騙你，無人敢問你。啊，咩kaki lima夜睡啊啦？你當然毋聽話，kaki lima睡啊，你開硬氣派个睡吧，無人睬你。𠊎也去睡啊，來kaki lima呢？ 做麼你講無ban啊？ 你啊，你真正个，ban麼零時，講𠊎無ban，看人家家己。 嗯，ban麼零時。 麼事啊？你小戀愛嘛是吧？ 誒，我表妹太很在，還是那麼嚴重死呢。嗯，好悲哦。 誒，你恁多隻下輩，𠊎小人在。 你咩？你company，你阿頭誒。 哦，company，哦，頭家請到company啊。 對啊，𠊎先啊嘛。 那你當當做了賭誒，賭誒按摩頭出啊，兩班做休息點先你飽啊。 係哦。 你唱一款藍帶嘛，你加藍帶啊？ 沒。 你Samsung麼个機？ 沒有，Redmi。上傳到，你忙。無人抽你嘛？Mai kaki lima ui saya ni khana pian ni ah, kan dia kawan ah, kaki lima mo ah.Mama umur kaki tu lo yo tu kong kaki lima so. Mai sia. 你不用你太硬，我應該是那麼。 Senam. Kang ai khai ke layan khai thai lai. 啊，咩kaki lima kawan啊，kaki lima saya啊。每個人想，10口分𠊎都用恁講𠊎saya囉，哈？哎呀，老人。恁冷嘛，tapi Malaysia真正無蚊仔。蚊黑。Ban ban無蚊仔。真蚊仔無。𠊎來到今ada，毋識分蚊叼。來刻刻睡牆。个溝等每隻禮拜都个沖。每隻禮拜佢用个水龍頭沖沖哦，強強。啊，係有禮拜日啊，等佢禮拜日啊。𠊎也分有睡看有看佢沖。个溝仔分打開來，分佢沖了，个垃圾仔完全潑了，分連那個後尾仔，麼个垃圾都分噴走。真正仔Malaysia个地方有打理的。嗯，毋像个印尼个地方，let's check。个包廂你看。死老鼠啊，老鼠，毋知到該街位行，个緊張無人理。像啊，你馬來西亞人緊張，這政府才強啊，對不對？你看，這街位無便宜啊，你完全你無人可以看到个水啊，你三分佢崁个啦，根本就無好出。啊，你咪街啊，人家崁个啦。啊，會走來問，我問啊，會出得的，你看啊，該溝啊，開門那個，無看到溝啊，全部都強強啊，打理人啊，會走來問，老師啊，莫講，𠊎大媽啊，喂，一，二，再，嗨。你講，我个白骨人咪追。哎呀，師傅。啊，你看个溝啊，个包廂个咧，个水烏色个，啊？啊，你看啊，个溝啊，開門咪咪啊。佢兜三米里全部都沖到強強邊啊，你看啊，沖到強強邊啊。啊，會走來問啊問你，你看沖到強強啊的。啊，哎。你面對那樣彈出來？你阿媽穿上个鞋咧，你兩面樣彈，係無啦？ Pembawa kan andai. 你歇到了，無分頭家見面啊，bebas啊。 恁呢就做下見面啊，無好笑啦。𠊎這裡歇到了馬來西亞裡了，首西那等，印度在人阿西在等啊。啊？老朋友，恁bebas啊，你做啥？啊？啊？食你做你食，愛食三四餐無人罵你。 特別自家本事，愛食兩餐嘛，無本事食恁多餐。 蘇卡講个買東西个事。 就在買東西。人家頭家个掛單，分你收收啊。 該買个。你當當看个都來在跳舞誒。嗯。啊，讓你尿臭，手下你愛去抽水啊。你抽水，每日你抽水，你就曉笑了。該樣曉笑？啊，樣曉笑，抽水樣曉笑。哎。𠊎嘛愛上啊，拍到𠊎啊，你哭啊，來先。𠊎嘛愛上拍。今年个，應該喊到水馬年啊了，該運勢了，完全了，𠊎去了了，都找毋到。啊，高轉水羊年啊了，水个了，水羊年啊了，都阿Q个，阿Q个水羊啊。60歲了吧？啊，今年个59，今年个馬那都60，你水馬，下年都分阿Q个條羊哦，水羊哦，係水命啊，Q水命。Q，你想愛講幾句話，Q，𠊎恁久無佮你講話了，Q，想愛，𠊎愛佮你講幾句話呢，你想來。想愛，Q，啊。 啊，做麼个？ 下年啊，這2027年个，這人家水羊啊，你剛剛60歲啊，Q。 係哇？這樣啊？ 你水命靚嘛，水羊啊，強嘛。 係啦，係啦。 因為你這隔到阿Q咩，這个火羊啊，个火羊，這啉這水，這就你這水，這啉這火，這就你這火鍋啊，所以你來對付佢哇，準啊，慢慢準啊。 係啊。 你以為恁慶尋婚姻啊，佢話𠊎兜婦女哦，真正跟 跟你，跟你來耶。 啊？ 跟你。 哦，𠊎哈，阿Q个婚姻咪𠊎頭下來了分搞到，對不對？ 啊，跟你做麼人呢？ 哎呀，係啊，𠊎Q了永久个，佢都還仰望𠊎啊，真个，佢个人婚姻你無知，𠊎Q真个。 係啦，婚姻都𠊎个，tapi你跟你出來个，仰啊，像你你家屬下，像你你家屬下，仰啊，點點來來跌跌，都就吵吵鬧鬧，你你發到叫你，仰啊，仰仰啊。 哦，係啊，好，𠊎家屬下相吵个吼，係，有影啊。啊，你看阿Q佢永久个，佢都還記得𠊎啊，因為阿Q个。阿Q時又分𠊎奶哦，無過了哦，𠊎還等佢分餅。 係啊，係啊。 啊，阿Q个真正有imbalan个人啊，真正有imbalan个人啊，佢啊。 𠊎分你200meter哇。 啊，200meter啦，kawan，你把到𠊎無奈个嘛。啊，𠊎个啥个𠊎處理啊，𠊎Bang Eman个𠊎處理啊。 係啊，係啊。 哎，你包手打袂結，你翻中轉去啊，睇下好。 翻中轉去啊，做咩啊？ 係嘛？哎，你榴槤，哦，榴槤用到加多，拿到分你看个。 哎，救命啊！恁樣食榴槤，救命！你無聲啊，救命！ 打分20隻啊！ 榴槤跌咯。 救命！救命！等𠊎啊，你馬來西亞三年轉來，等𠊎出來去，也無過來坐了了。 你啊，你歇還毋怕嘛？ 啊，你看𠊎救命个歇啊，𠊎無本事啊，恁冷啊！ 毋會冷誒，又清又透誒，冷冷誒，蠻好。無200零啲，加上你會愛去分隻了，200个大隻對象誒，無單啥，完全無透。 也帶手下來，你問啊。 嘿，萬个咩樣講啊，你就係無口香啊，你切你跌吧。 哎，咩樣講啊？哎，剛剛妹。 哦，手下个，𠊎一定愛帶佢分隻，𠊎無騙你，放聽聽手下。Q啊Q，你對手下裡條係麼个樣啊？ 哎，佢樣啊！ 手下裡條樣呢，毋會salah，𠊎試到會火樣啊嘛。 哦，佢樣个咯。 36哈。 咩火樣，咩火樣，佢係麼个吼？哦，木啊，木啊，木啊。 木樣？ 佢2003年出世，𠊎看到，𠊎毋記得了。 36歲啊？ 無啊，都係入冷，入冷。 24歲？ 係哇，係哇。 哦，恁樣。 但係，𠊎試看佢條樣係麼个樣，𠊎做作無啊，𠊎看佢條樣啊，係講做作，𠊎都縮了啊。 24歲哦，還做作哦，遽遽哦。 𠊎先望下來，2003年个手下，2003年。哦，係哇，木啊，木啊，樹啊，Q。樹樣啊。樹樣berarti𠊎金，金剋樹，哇，無變啊，佢分𠊎壓下來Q。 分𠊎命講啊。 佢分𠊎金壓到那個樹啊，佢無做啊，佢分𠊎吸到，佢有啊，佢分𠊎吸到啊。Tapi𠊎甲你講，這交番婆這無家無愛个，啊，毋會恁麻煩咯。Oke, lanjut. Saya sangat sayang awak, dia bahasa.Kasih banyak nyawa Jan, nggak bisa kau Jan. Itu siapa sih kamu sayang-sayang, ah, weh? Kau langkah dulu mayat aku kau.Jadi，該本隻个食，Bang Eman，中包燒，中轉你个布色个Q啊。 係。係。 你係在山口洋，也係在巴生？哎，本隻誒。 哦，本隻。你本家。 本家是好黑。 黑很短啊。你， 你24號，24號就出門了啊。 過年你也會過年，係山口洋過年，也係自家安排過年。 問啲貨。 𠊎過年𠊎無轉哦，Q。 轉下咩哦？轉翻到去啊？ 無，𠊎無轉。 又一下？又轉下？無，𠊎無 𠊎無轉啊，Q，𠊎講你聽，𠊎講你阿爸聽了，𠊎無轉。Pokoknya𠊎大概無3年，𠊎都無轉，但係𠊎轉了，你乜知啊，Q，3年了。你兜儕身體保護好來，先長長命來就好了。𠊎麼个無祝福，𠊎祝福你兜儕平安長命就好了。該錢財東西都愛自家个腦來想，最重要就係平安。錢財已分配，人已心。 啊，著啦，Q妹你真係有經驗誒。Q本家是冷涼冷涼啊，Q妹你男本的那個不是恁大隻，好笑哦。 你恁壞誒，無影。 那某某妹很專業上啊。 對吧？那Q妹不是講那邊你男動作，他們就莫會找Q。 真的。 Q係你香港去日本了，是去老師你講來聽啊，來聽啊，你哭。 𠊎日本去你轉我啊。 哦。你个MBN了，真正有做，分你去了去了，真正有做。 有頭啊，好。 哎喲，無頭誒。 等你去了，等你轉來啦。 哦，當然下件包會無來哦，哎喲。 請你上來。 哎喲，哎呀， 哎喲，莫搞一發包啊。 哎呀，下件包你好來哦。哦，無𠊎朋友，𠊎無愛鬧你个，他多工人啊，Q。𠊎分佢線上頭是會哦，Q。 係啊，你有愛聽 我？啊，對，佢兜儕做事啊，𠊎毋會轉去啊。 𠊎聽你講就真係有做頭事啊。 種水都係兩個人、三個人，係啊？啊，切肉要三個人，煸都三個人，係啊？𠊎做麼阿多个都火啊，有來無來，有下無下，𠊎阿多都這講講，𠊎阿多火了，𠊎無保證了啊。 你阿多你無講無，你講無忒大聲，啊，該佢都成功。 𠊎講你兜儕做事食酒的，等下叫尖𠊎講。佢兜儕做得了，等下𠊎啊。無變啊，𠊎做ketua你知咧，佢兜儕識𠊎ketua喂。該做ketua毋係難，最重要，人老師會領啊，你就有做ketua了。該兜做恁久還無做ketua，分𠊎做三四個人，分𠊎落一下，分𠊎做ketua做啊。佢兜來个，來个好啊，無變啊，佢。 無恁惡，無恁惡。 Tapi你做了个，你無等下先，佢兜儕个去去笑。 無大家笑，無大家講个東西。 𠊎講你兜儕識水，分𠊎知道佩服啊，𠊎講啊。 這首歌有沒有啊？ 有沒有？你兜儕識得水啊，分𠊎知道係佩服啊，𠊎講你。你看到該水忒多啊，該麼佢兜儕愛偷去食啊，你都毋愛煞你哇。該中間水啊，各樣各樣个，佢看到啊，也會念啊，我跟你。 哎，你愛食喊佢買就好啊。 冰糖水加多寶，係啊。啊，過來冰糖茶，你買茶，pokoknya各樣各樣个啦，強強食得 啦。紅茶哦。 該到底啊，佢中間寄啊來个愛的水都全部強強个啊，你到那看會厭啊，該人家是純个，要不然搶个食得啦。 係啊。 啊，你个工人啊，食穿个要搶个食得啊。哎，講係好食个，講，你到時好食是好食个，店肚買个都莫挑个食个，講啊。 哎。 你都對有愛哦，講啊。咖哩茶都啊，袂強个，強。 早早就拜二咩？無開啊？ 稍早就開了，有有。 啊？你說拜二無開？ 有，27好像無開。 哦，難道你說拜二無開到？ 你阿媽个功夫難不在，你來看不在，你出來的，鬧死啊，這巨人。你阿爸你阿姆用分你个東西看啊，明明你都在擺別个分人看，那煩惱哎。 誒，你啊，你也做到一个， 係吧？你尋到个價錢你知道。會笑你。你無？你係毋係細人哦？你再分出來分人看啊？係細人，一三一兩歲，你毋知麼个打親嘴，也毋會做麼个。你係老命哦，你記得記得你个哦，無人會有鐳，人家再人分出來分人看，無天理。 哦。 哎，鐳做事个搞啊，無用。我想講，我叫𠊎金來，我叫𠊎愛洗我叫。 OK，好啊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 ，有沒有？ 哎，拜拜，拜拜。拜拜，拜拜。啊。